Snăn êlâo hĭn kâo lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei, pô khăp iêng. Leh anăn hĭn drei lŏ tuôm dơ̆ng hmăng hmưi kơ jih jang phung ayŏng adei mah jiăng, leh klei êđăp ênang klei jăk jĭn kơ sa pral đing bưp hlăm êwa angĭn hlăm mrâo ti mrâo anei. Anei hĭn drei srăng mâo klei hriăm hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei hdĭp mda drei mơ̆ng Khua Yang. Si ngă klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng Aê Diê mơ̆ng Khua Yang čiăng ñu dưi tŭ drei jing anak čô ñu, ƀuôn sang ñu. Hlăm klei thâo kluh thâo săng mơ̆ng Aê Diê ti dlông. Leh anăn mơ̆ng mnuih mơ̆ng kđeh êrah ñu amâo mâo dưi thâo săng ôh. Tơdah drei amâo dăp hră hlăm êlan klei Aê Diê blŭ, tơdah drei amâo ksiêm. Snăn, mơ̆ng anei sĭt nik drei amâo mâo mơ̆ng dlông ôh. Snăn hlăm klei blŭ, hlăm klei čŭn, ih srăng dlăng hlăm rup anăn, leh anăn si ngă phung đăo drei mâo klei knuih drei bi čŭt hơô jing anak čô Aê Diê sĭt nik, leh anăn ya mta knuih mơ̆ng lăn ala klei čŭt hơô, msĕ si klei lăn ala, klei kđeh êrah drei, klei mĭn drei, mơ̆ng kbiă mơ̆ng dôk klei mĭn drei pô čiăng. Leh anăn klei mĭn mơ̆ng Aê Diê ñu čiăng ñu mdê mơh. Tui si klei Aê Diê blŭ hlăm hdruôm hră Y-Daniel, kdrêč 12, êlan 10, snăn. Leh anăn hlăm Klei Bi Êdah 22, êlan 11. Klei ñu blŭ, tơdah drei jing anak čô Aê Diê, drei msĕ si drei bi doh drei pô, bi mguôp asei mlei drei knuih mơ̆ng anak Aê Diê leh anak pô doh jăk, anak klei mngač. Snăn leh tui si klei blŭ, drei bi doh drei pô, drei bi mrâo drei pô, drei bi mprăp drei pô, amâo mâo pô hlei ôh čiăng mprăp kơ drei. Arăng, pô anei pô dih, amâo dưi ôh, knŏng drei mĭn drei pô, pô mprăp anăn snăn. Ơ jih jang phung găp djuê êpul anak čô, mnuih ƀuôn sang, anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk hlăm klei đăo. Snăn drei klei čŭt hơô, drei lăn ala anei, lu snăk, drei mă kdrăp. Knuih mduôn si ngă ñu, knuih hlăk ai si ngă ñu, knuih hđeh si ngă ñu, leh anăn êpul hlăm phung kkuh mpŭ kơ Khua Yang Aê Diê si ngă ñu, snăn diñu mâo knuih mdê mdê. Knuih klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm pưk sang drei, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă čiăng mâo drei jing anak čô Aê Diê, anak klei mngač, anak klei doh jăk, snăn. Dơ̆ng mơ̆ng drei bi êdah klei knuih, leh klei čŭt hơô. Knuih lăn ala anei kđeh êrah drei amâo ƀiă ôh, lu snăk, snăn yơh. Anăn leh hĭn lu, amâo ƀiă ôh, phung đa khua pô mtô, pô mtô, leh mŭk pô mtô, khua pô mtô, knuih phung đăo drei ka mâo klei bi hmô ôh, ti anăp phung dĭng buăl Aê Diê, leh ti anăp Aê Diê, drei ka mâo klei mpŭ ôh, snăn. Snăn hriê si ênuk hruê knhal tuč anei, klei čŭt hơô leh tui si knuih drei pô čiăng, amâo djŏ tui si knuih Aê Diê pô čiăng ôh. Snăn. Drei ƀuh leh hlăm hdruôm hră, hlăm Galati, Êphêsô, Timôthê, klei ñu čih leh, klei anăn, hlăm Klei Bi Êdah, ăt ñu čih mơh, hlei phung doh, ñu jing doh yơh. Hlei phung čhŏ, ñu jing čhŏ yơh. Hruê knhal tuč anei, leh anăn lu klei arăng bi mtluh ƀuh hŏng leh mă kngan. Msĕ snăn, leh anăn drei msĕ si amâo lŏ thâo jing anak čô Aê Diê ôh. Leh anăn drei amâo mâo čhai jing anak klei mngač ôh. Snăn. Msĕ si anak klei dôk hlăm anak klei mmăt. Snăn. Anăn yơh hruê hĭn, anăn yơh drei čiăng bi êdah knuih phung đăo drei. Knuih phung dĭng buăl hlăm Aê Diê, anak čô Aê Diê jing anak čô jing mâo klei mngač. Anak čô Aê Diê jing mâo klei huĭ mpŭ, snăn hŏng klei luă gŭ, Aê Diê srăng brei kơ drei mâo klei thâo mĭn, leh klei knhâo, klei knhăk. Anăn klei thâo mĭn Aê Diê kbiă mơ̆ng dlông, jing blŭ hlăm Yakơ kdrêč 3 êlan 17, ƀiădah klei thâo mĭn kbiă mơ̆ng dlông êlâo hĭn jing êngeh, êđăp ênang, thâo mgôh, amâo mâo dua ai, amâodah ai ngăm ôh. Snăn hĭn kơ ƀuh lu phung drei mâo klei bi mtah, hlăm dôk čiăng phung drei, klei bi mguôp, leh klei bi kƀĭn, hlăm nao sang kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn sĭt dah drei, klei đăo jing sa Aê Diê, sa Khua Yang, sa Yang Mngăt Jăk. Leh anăn sa Yêsu Krist, drei amâo mâo lu yang mkăn jing păn ôh. Ƀiădah brei bĕ, drei khă hlăm ênao, hlăm êlan soh. Msĕ si klei êlan soh, rei hĭn, đăo pô amâo djŏ pô hĭn jing ôh, anăn drei ƀiădah bi khă, hĭn dah ñu djŏ. Ƀiădah đa kơ đăo leh kơ Khua Yang Yêsu Krist, đăo leh kơ Aê Diê, Khua Yang. Ƀiădah drei ăt mâo klei mtah mơh. Ƀiădah klei pô mtah anăn jing amâo djŏ kbiă mơ̆ng Aê Diê pô, ƀiădah kbiă mơ̆ng yang jhat. Klei bi mtah, snăn. Ƀiădah phung dôk tnăp, srăng ñu mâo klei lu mta klei truh, ñu mâo lu mta klei găn. Klei arăng ƀiădah, hlăm klei blŭ dah, hlei pô bi mŭt kơ sa čô mnuih, jing pô anăn jing amâo djŏ mnuih mơ̆ng Aê Diê, anăn jing mnuih mơ̆ng lăn ala, mnuih mơ̆ng kđeh êrah, mơ̆ng yang jhat, snăn. Snăn sĭt jing klei blŭ hlăm Êphêsô kdrêč 5, êlan 17, leh anăn êlan 15, 16. Leh anăn Klei Bi Hriêng kdrêč 9, êlan 10, ăt ñu blŭ mơh. Snăn klei lu, kơ đa anei, klei ngă, klei mkrưh, klei mgao, klei amâo djŏ si mnuih Aê Diê ôh, klei čôñ, klei ăl, klei nač, leh anăn khăp klei lăn ala, leh anăn mthua mă, leh hlăm bruă Aê Diê. Djăp mta drei blŭ hlăm bruă Aê Diê, drei đăo Aê Diê, ƀiădah klei mthua. Klei anăn jing anak klei ngă roh, anăn jing anak klei mmăt, anăn jing anak klei mkrưh, klei mgao, leh srăng mâo klei rai tuč. Bruă ñu ngă amâo mâo srăng jing ôh, bruă ñu mĭn anăn amâo djŏ klei mĭn mơ̆ng Aê Diê ôh. Anăn drei srăng mâo ală hlăm boh kŏ, djŏ drei mâo ală hlăm ti êngao ôh. Ală hlăm boh kŏ, hlăm boh kŏ, hlăm klei mĭn, leh anăn drei mâo klei mpŭ Aê Diê, drei mâo klei bi khăp hdơ̆ng djuê ana drei, hdơ̆ng ayŏng adei drei. Snăn hlăm 2 Timôthê kdrêč 3, êlan 5, klei ñu ghă drei đăm êbat tui hlăm kđeh êrah ôh. Klei anăn jing msĕ si klei ngă, klei mgao, ngă mă ti êngao, ngă klei đăo, ngă klei bi mâo mă ti êngao. Ƀiădah hlăm anăn ñu amâo mâo klei sĭt nik hlăm ñu. Snăn hlăm Philip, hlăm msĕ mơh, drei êbat tui si kđeh êrah. Philip kdrêč 3, êlan 19, tui si kđeh, leh tui si êrah drei pô, klei mĭn drei pô. Snăn. Snăn knhal tuč leh 2 Pêtrôs kdrêč 3 êlan 11, klei knhal tuč ñu srăng rai tuč. Brei bĕ drei mă mơ̆ng klei knhâo, mơ̆ng klei knhăk, leh drei mâo klei bi hmô. Drei bi êdah klei knuih mơ̆ng Aê Diê. Msĕ si Aê Diê, ñu bi êdah leh klei ñu jing Aê Diê. Si klei ñu bi êdah, Aê Diê pô hrih adiê, lăn ala, êa ksĭ, leh anăn mtŭ, mlan, yang hruê, êa hjan leh kyâo mtâo anăn yơh, jing drei thâo mâo Aê Diê sĭt, klei djăp mta dŏ Aê Diê siam snăk. Ƀiădah mnuih ñu bi rai. Ƀiădah drei čiăng mơh, knuih drei đăo leh kơ Khua Yang Yêsu Krist, đăo leh Aê Diê, drei čiăng bi êdah mơh. Si ngă, ya mta drei bi êdah? Ƀiădah drei đăo Aê Diê ƀăng êgei drei lač, ƀiădah hlăm klei mĭn drei, hlăm êlan drei bi êdah knuih, leh knuih lăn ala, knuih phung Satan. Si ngă knuih lăn ala, knuih Satan? Djăp mta klei čŭt hơô, leh anăn klei ƀơ̆ng, klei sŏng mă săk, drei amâo mâo ruah ôh, čhum ao drei čŭt, leh anăn leh knuih drei hơô. Ya, snăn. Ñĭt ñu msĕ si, mrô sa, msĕ si phung mniê, leh anăn jing êkei, êkei jing mniê. Leh anăn djăp mta klei čŭt hơô ñu amâo mâo djŏ tui si knuih Aê Diê ôh. Leh anăn ƀiădah phung arăng hĭn, phung khua pô mtô, leh pô mtô dôk hlăm čar Dap Kngư. Leh anăn hngah kơ klei sĭt nik mơ̆ng Khua Yang. Leh anăn tui hluê kơ klei lăn ala gai. Msĕ si lăn ala Yuăn klin, ñu amâo thâo kral Aê Diê ôh. Ñu amâo thâo kral Khua Yang, ñu thâo kral anak rai ñu. Snăn ñu lĕ jing gai drei. Snăn drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê tui si drei čiăng, drei ruah, djŏ drei kkuh kơ rup yang ôh, djŏ drei tui hluê klei ñu gai ôh. Snăn mtă mtăn kơ jih jang drei, tơdah drei kkuh mpŭ kơ knŭk kna, drei soh leh. Drei amâo kkuh mpŭ kơ knŭk kna, drei kkuh mpŭ Aê Diê. Mtao, ñu thâo djiê, thâo rai, mnuih soh rai tuč, ñu amâo dưi dôk ôh, ƀiădah Aê Diê ñu dưi hdĭp, ñu dưi dôk nanao. Snăn msĕ si hlăm hdruôm hră 1 Yôhan kdrêč 4 êlan 18: Hlei pô huĭ ñu ka mâo klei khăp, ƀiădah klei khăp suôt jih klei huĭ. Snăn hĭn lu arăng êmuh kña drei, ƀiădah drei amâo đăo kơ Aê Diê ôh, drei đăo kơ mnuih. Snăn yơh, lăn ala ñu srăng ngă drei, ñu čăm biêng drei, ñu kơhing dua drei. Drei amâo đăo kơ mnuih ôh, drei amâo tui hluê mnuih ôh, ƀiădah drei tui hluê Aê Diê, tui hluê Khua Yang. Aê Diê srăng bi mtlaih drei. Aê Diê srăng mgang drei. Tơdah drei tui hluê mnuih, mnuih thâo djiê, mnuih thâo rai, jih jang bruă ñu ngă ăt msĕ mơh, ñu srăng lĕ luč mơh. Snăn mnuih thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê, mnuih mơ̆ng lăn ala anei amâo dưi ksiêm kơ ñu. Mnuih mơ̆ng Aê Diê, klei knhâo krak mơ̆ng Aê Diê, ñu dưi ksiêm jih jang djăp mta, dơ̆ng mơ̆ng knuih drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh ñu dưi thâo săng jih. Ƀiădah mnuih mơ̆ng lăn ala, klei mĭn mơ̆ng lăn ala, klei knhâo mơ̆ng lăn ala, ñu amâo thâo ƀuh ôh klei anăn, ñu amâo thâo ôh klei anăn. Snăn msĕ si phung Yuăn klin, phung công an, ƀĭn ñu mời ñu mă drei. Anei, ñu êmuh drei, dŭm trình độ ih, dŭm văn hóa, dŭm adŭ ih hriăm, adŭ 2, adŭ 3. Leh adŭ 2, adŭ 3 si trình độ klei blŭ, snăn ñu lač. Ƀiădah ñu jing đa truh adŭ 12, đa truh đại học, ƀiădah ñu jing mluk. Si ngă klei anăn? Bi drei, bi mni lač jăk Aê Diê, dưi lui hăt, dưi lui kpiê, dưi lui ngă yang, amâo dưi kkuh rup krah. Ƀiădah ñu mnăm kpiê, leh anăn ngă lu mta klei čhŏ mrŏ, msĕ pia tlĕ piu, tum dê, leh anăn lu mta klei tham ô, tham nhũng, leh anăn djăp mta đa klei bi ngă. Ƀiădah drei amâo dưi ngă, snăn drei mâo klei bi mlih, dưi lui hăt anei, dưi lui kpiê anei. Hăt arăng kăm mơh, hlăm khoa học ñu rei hĭn ñu kăm, ñu pia cấm hút thuốc lá, ñu pia. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ti ñu dưi lui mơh, hăt ñu amâo dưi lui, đa ñu lui mơh, đa ñu amâo dưi lui ôh. Kpiê ñu dưi lui mơh, ñu amâo dưi lui ôh. Ƀiădah drei mni lač jăk Aê Diê. Wăt drei mluk mgu tŭ kngal, leh anăn dưi lui tŭ đần, drei lui dôk klei đa dlao wač, đa tăm pah, đa kkuh yang drei lui lah. Anăn msĕ si drei mơ̆ng klei thâo knhâo krak mơ̆ng Aê Diê mơ̆ng yang. Ƀiădah ñu kkuh kơ rup krah, kkuh kơ rup yang, djŭp hăt, mnăm kpiê leh lu mta klei ngă, klei ktư̆ juă. Ñu lač klei thâo mĭn, ñu amâo mâo klei thâo mĭn ôh ñu. Anăn jing ai klei dŭ ñu lač phung ñu jing klei mluk. Snăn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lač jăk kơ jih jang drei dôk hmư̆ hlăm êwa angĭn anei, lăn mrâo, ti mrâo anei. Hmăng hmưi kơ Yang Mngăt Jăk srăng pŏk kŏ dlô klei mĭn drei, drei srăng dăp tui klei Aê Diê čiăng. Yuăn pia đủ tiêu chuẩn ñu, mkă drei dưi mâo klei bi mtlaih, tơdah amâo đủ djăp tiêu chuẩn ñu, drei amâo dưi mâo klei bi mtlaih, drei srăng nao hlăm war pui sĭt. Aê Diê ñu amâo tŭ drei ôh. Wăt ti lăn ala anei msĕ mơh, dah lač či nao čar anei čar dih, ñu djăp hră mơar. Leh anăn arăng êmuh kña ñu, ya mta klei ñu wĭt lač klei djŏ. Leh anăn arăng dưi, ñu dưi nao, ƀiădah nao du lịch, ƀiădah nao du học, du sinh ring lah, amâodah lah hlăm anôk dôk hlăm lah ti čar arăng, ñu amâo djăp, pia đủ tiêu chuẩn mơh. Snăn, anăn kâo mni lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang phung drei dôk hmư̆.